Otavalo informa. Colegio de Arquitectos de Pichincha ukuta ñawpaman apak mashi Consejo tantanajushkapi rikuchirka imashina kay Concurso Nacional de Anteproyecto mushuk hatuna pampapak wasi rurarinamanta. Kay hatun akllaykunapika rikunajunchimi shuk mushuk yuyaykunawan, mushuk rikuykunawan, arquitecto tiyukuna, tiyakuna Ecuador mama llaktamanta rikuchinkapak shamushkata. Chaymantami shuk mushuk yuyaywan rurashkata akllankapak kanchik. Kay akllaykunapika arquitecto tiyukunaka wasichinkapak ministishkakunatami, aspectos técnicos nishkakunatami paktachina kan. Bueno, el concurso de anteproyectos tiene el objetivo de lograr la participación de todos los profesionales de la arquitectura y que nos puedan entregar un buen producto para la ciudad de Otavalo. Esto quiere decir un diseño que sea conveniente tanto a los ciudadanos de Otavalo, los vendedores y a la municipalidad. Este es el objetivo principal, lograr la mayor cantidad de participación a nivel nacional de los profesionales dedicados al diseño y a la arquitectura. Akllaykunapika kapak apuk, gobierno nishkakuna ukumanta tiyu, tiyakuna kallarimanta puchukaykaman pakta kanka. Alcaldía Otavalo, cumplimos.